Artine kalau isin dompet Mané to ba misi pis 100 kekeh, atau gambaran Soeharto, atau gambaran Soekarno, artine gumin, artine idup Mané ba maju. Yen dompeté nu misi pis, misi gambaran Pattimura ngaba senjata to. Artine kapan perjuangan idup Mané to. Tuah cang metakon sing bisa, biasa ka carik ngujang nah ka carik. Sing megaé ka carik nraktor, memula sing kéto nah. Ngujang kén ya. Ka carik? Oh. Nu megaé ka carik? Nah. Tah, tah yang kan. Man, Man. Dengengang matan Mané dajan carik Mané to. I Wayan Lagas adané to. Gén, carikné nak ba adep. Lod umané yané to. To. I Nyoman Sakla Saplar. Masih ba adep to. Dauh umané yané aduh. I Ketut Tensi Tinggi. Masih ba adep. Man kené tengah nu kelah-kelah kéto. Megaé ka carik kedidian Man, ajak ngorta sing ada. Aduh, Man, jeg adep ba carik. Adep. Adep. Pedalem kén jeneng Mané, len mula jeneng Mané ba jelék. Len buin uyak ai uyak nyanyad. Aduh. Man, dadi petani ada sing nak sugih dadi petani, Man. Sing ada. Ada sing. Di samping to musuh petani liu. Apa bro? Walang sangit, wereng, tungro, kutu loncat. Apa ulat penggerek batang, kedis, tikus. Di suba nyak misi padiné, nak ngedigang sing ada ajak, nak manyi panén sing ada ajak. Pragat lantas Nyoman ngemang tengkulak. Para sudagar beli mudah-mudah. Man sing nyidang ngedigang. Makané cang nguruk Man, tempa I Wayan Lagas adep to. Adep, adep. Pipisné to anggon meli umah, anggon ngaturang odalan di sanggah, anggon meli mobil. Anak belahan meli mobil, meli HP. Sisané to anggon sehari-hari, sisané buin to lali Nyoman kapah-kapah nang ka kafé apa, Man. Pang nyak melengis kan. Klebus, klebus, klebus. Meroko pang nyak kapah-kapah. Tepuk to I Wayan Saplar to, rokoné masih nu melepuk terkenal pot to. Roko sing Pak Dot, apa kéné orahang adané to, bus kéto, serumah puun sanné to. To, to. Jeg adep ke kerén, kerén, ya kerén. Man nu kéné lantas kéné ada. Aduh. Oh. Terus ka carik kén. To, to. Suud mamput manyi buin memula padi. Buin pidan kal suud. Nih, ngerti lah, Man? Ngerti, sing ngerti, sing ngerti, sing ngerti to. Adep, adep lu. Ngudiang siksa awak kéné. Nak suba tolih, dajan umah Nyoman suba supermarket to dajan umah Mané. Lod umah, umah Mané ba dealer. Nak nu negak mobil, Man tenggala tegak Man. Kakak cis, kakak cis. Nak ajak ngorta sing ada Man, jeg luungan adep, adep, adep. Man sing ada bahagia ngaba apa sing kita. Nak kita. Loh, mobil perbelian awak, mobil macam ni berubah idup kan. Terus kéto dadi petani kén kéto. Loh, di orang nyén peduli kén petani. Got saja ja nu benin, to yéh misi. To apa benin kadén? Nak yéh ada bisa mecaplok kén anu ngelah-ngelah to, ndo yé hei. To pegadangan Man lemah peteng panes. Man berapa tidur lé nas belengar dan berpikir stres. Terus kéto to Man. Bahagiakan diri Man, Man. Buatlah hidup itu berubah. Heeh. Pang da Satria Baja Hitam dan berubah, Man perlu juga berubah. Jangan terus kéné kumal dekil kéné. Oh, to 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 to. Nyén uruk meli, cang alihang pembeli. Oh, cang alihang pembeli tenang kan aduh. Ikutilah zaman, trén, trén, trén. Oh, sekéto gén Mané, tenang atiné ja to. Betaran Mané demen, katurin Man piodal, pasti kenyem-kenyem betaran Mané to, aturin Man piodal to. Sing-sing bagi lima to, kuda Man ngelah carik. Lo masuk aro, mih. Lo masuk aro to. Oh, to aro orang, orang panjang, daerah-daerah pedesaan to. Di seket, seket kan telung dasa aro, mimih miliar tengah. Man ngisiang pis miliar? Hai. Oh. Man, pis miliar yang krécék-krécék to urug Man kén to. Pis 1 miliar setengah to. Ngena sing Man urug pis miliar yang krécék-krécék satus-satus to. Oh, oh. Nah, Mané apa? Man kuang maju né, kuang maju idup Mané? Oh kéto. Oh. Ari tawang kéwa sing maju. Isin dompét, isin dompét Man tawang cang. Artine kalau isin dompét Mané to ba misi pis 100 kekeh, atau gambaran Soeharto, atau gambaran Soekarno, artine gumin, artine idup Mané ba maju. Yen dompété nu misi pis, misi gambaran Pattimura, ngaba senjata to. Artine kapan perjuangan idup Mané to. Oh, dari pis to nah. Amen misi Pak Harto, Pak Soekarno, artine suba maju, men Man, idup Man to. Amen nu misi Pattimura. Perjuangan artine to. Ngaba senjata to. Oh, to cang-cang kéné kan nah. Adep Man nah? Oh, ikhlas, wah, ikhlas. Sekarang nah, alihin pembeli nah, ada sing mau ya nah. Motot ngajak mobil né. Kain debok kerén. Ukuran Mané di samping? Ih. Apa apa? Iya, metopi misi, misi apa dong lah lah. Waduh, waduh, waduh. Dija men beli jalér, béh katrok mangkin kayang beli jalér jang ujan. Pokokné suba ngelah, yén ngelah pipis, én ba adep cariké apa ngidang. Oh, kéto. Ya. Nah, kéto menyedang. Nah, pokokné cai ngalih pembeli, kenkenang ja kaadep. Ngujang dadi petani gén to, péh, upah aruh kapah-kapah. Terus sing sida kéné, nak suba ngelemeng maganti mobil. I solar ba, i gas ba, i tensi tinggi ba. Wanuh kan ganteng alo kéné. Lah ati, beneh lah bena. Mantai modal sana. Né, mau kénten betarané mani to? Perlu bang piodalan kapah-kapah. Aturin piodalan to, sisihin kan to, to. Sisihin pis ané miliar tengah to, anggon piodalan to. Keto. Wow, ah, lén mau beli yuk. Wéh, dia. Hancur. Wéh, dia. Tumpul. Aduh, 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 aduh. Langkahné besar. Kadén aluh ngalih pis. Tuh, tuh. Nah, sepeda aja kan tuan batu depok. Bro. Is. Adi makenyem? Kenken makenyem? Cai sanget meruat kan. Kénkén? Cai nyak dadi sopir waé. Dadi sopir, kénkén maksudné? Cai nyak dadi sopir wakéné, Ci. Kénkén nang ipiné. Koné idup bakal bahagia jani. Kal meli mobil. Meli mobil, ah, terus maroko lebos, lebos, lebos. Maroko to dilarang, dilarang. Né misi peringatan rokoé. Oh. Misi ja peringatan, misi gambar anak muani ngempu nak cenik. Nak dilarang kéto kan. Yan bapa tempo kéto waktu. Peringatan anu bapa wé melepuk. Yan bilang ngeling panaké melepuk yan. Kéto to gambaré to, kéto to gambaré to. Kaki. Suba jati, peringatan sing bang maroko, merokok dilarang, mengganggu tensi tinggi, kelainan janin, macam-macam. Yén sing dadi, ngujang ngadep to. Cai mau dadi sopir waé, sopir pribadi. Dija ngalih pis? Tuh, bawon dadi petani. Cariké, lu nggak soal to kal adep. Hah? Nyén meli? Bo man pembeli. Dari lédumbo to kan ngalin pembeli. Ngalih pembeli. Wah, Wah. Apa kok bawon idup sengsara? Hah, bawon. Kok kal menin umah, apang macenes umahé pang taén kok ngoyong duk cara umah di vila. Betara di merajan kal aturin piodal, pang taén kok. Pang da waké dogén bahagia, kayang betarané wa pang bahagia. Sisan to kal beliang mobil, panak kal beliang mobil, wa bareng. Ci meli, panak meli, aw. Sisané anggon makan sehari-hari, meli baju. Bin sisané, nah, bareng galak apa-apa. Bang ngelah pis miliar tengah, kéto. Miliar tengah. Oh. Oh, ba taén sing ngipi ngelah pis miliar tengah. Kal miliar tengah, pokokné makin sugih né. Aji harus siap-siap dadi sopir waé to, Ci, yén bilang ngelamar nah, dia belah jam. Pasti sopir né bidangné. Ci tamat napi, Ci? SMA. Cariké to nyén, Ci meli? Sing, nyén, bapaké. Bapaké. Oh, bapa meli. Bapan Ciné tamat apa? SD. Bapan Ci tamat SD, tapi ngidang meli carik. Ci tamat SMA, dong ngidang ngadep. Duh, orang awak Ci modern. Duh, orang awak Ci lebih dueg kén raman Ci to. Cucud Ci lebih lengeh. Raman Ci né tamat SD, dong ngidang meli. Sementara Ci tamat SMA, adi sing ngidang meli. Ci harus berpikir, cariké né Ci tamiang to bukan untuk dijual, ya, Bu, untuk diolah. Ini, Blong, ada cari, olahlah tamian bapaé, pang idang diteruskan ke anak cucun bapaé nyang pidan. Gitu tu. Wéh, nak ngaé mobil ngelemah ngaé mobil, nanti kelak aja nadai. Nak sing ado sing pabrik tanah. Nak ngaé tanah sing ado. Wah, makita sugih. Tadi ci bermimpi sugih boleh, bermimpi boleh, tapi jangan ci larut dalam mimpi. Banyak si sugih bermimpi, semua awalnya dari mimpi, tapi jangan hanya bermimpi. Ingatlah ci terjaga. Engkén? Ngalih ci gaé, jemet nang wak magaé. Tapi sing ngalih gaé tur jemet kén po, jin tamah né. Engkén? Hemat. Ia nak sugih tu nak makané hemat tu pangkal kaya. Nak sugih tu yo hemat. Ci lebih besar pasak daripada tiang. Man pis 100, medlek 200. Terus tekor. Hemat. Makané ci berterima kasihlah ci ring Ida Sang Hyang Widi, ci ba waris sangkan luhur ci. Apa terima kasihin wak dadi petani kéné terima kasihin? Timpal pada negaan mobil, wak lacur kéné. Do ra wak lacur, Tuhan sudah memberikan ci kelebihan yang luar biasa. Ci ba kelebihan yang luar biasa, ci ba ke di Dora. Po wak ba lebihin? Tanah ada. Tengah laut ada. Ci ba limo untuk mengambil, untuk bekerja. Ci ba batis untuk berjalan, kijo ci bekido. Ci ba bibih untuk berucap. Ci ba mato untuk nolih. Ci ba kuping untuk ningeh. Di samping tu, ci ba otak untuk berpikir. Ci ba ati untuk ngerasa. Bo genep bekel ci idup. Tu di samping tu, sebaun ci kesewai-wai tu, I Wayan Makmur tu. Yo ngelah cari warisné. Eng, adi ia sugih? Apa lebihné, ki limo masih dadua, bibih masih besik, mata masih dadua, kuping dadua. Apa lebihné nak ia ngidang meli? Wah, apa nama takon ke tunjang ki? Yang jangan idang meli. Wah, di sing. Wah, dengek-dengek ki. Maka karena ia ngidang sugih, karena ia pergunakanlah, ia gunaango kelebihan berkah yang diberikan oleh Ida Sang Hyang Widi. Gunaango kén yo. Udaya daya ni kén yo, semua berkah, ia ngelah bibih kelajah awakné ngomong. Orang bisa hidup karena bisa ngomong. Ia ngelah mata gunaango mata yo, ia jelas ngalih peluang, ngalih kesempatan dalam hidup yo. Ia ngelah otak anggo berpikir apa yang perlu dipikirkan dalam hidupnya untuk membantu dirinya. Sing ngadep waris leluhur yang sing gunakan kelebihan yang makan ci selalu, selalulah ci berterima kasih. Duduklah ci ke sanggah, nyit nawa dupa, sing man bunga dupa besik. Ucapkan puji syukur, do ci meminta kén ke sanggah. Leluhur ci ba berat keditu né. Berat-berat, kok tongos yang ngantuk ditu né leluhuré. Biin cira tu leluhur tiang jago, tiang kemit, tiang icén, tiang pang kéné, pang kéto. Wéh, Blong, cangké, wah, dini, tiang ngurus encin. Engké menoné? Ucapkan puji syukur atas segala berkahnya, tuntunannya. Oh, pang ngerti tu. Doa leluhur raga di sanggah, jadi kemulan pang polih genah. Dia suka polih genah né becik. Pang idang raga yasoné di keliditu né. Berterima kasihlah, memujalah sewai-wai kebesaran Tuhan. Apa yang ci mau minta, jika ada senak emang. Apa yang ci nak sija nyak sugih ngantar jumah ci pules dan nying emang kesugihan. Apa yang ci nak sijo nyak seger, mas, buat masih nyak seger. Ci nama harak terus jadi kén ci jo seger-seger. Orang ci Betaro sing suéco. Betaro tu luar biasa, Tuhan tu sudah luar biasa kasih sayangnya kén cai. Jadi manusia kan ciptaannya luar biasa. Tugas kita hanya memanfaatkan segala berkah beliau untuk membantu. Oh, kéto. Au. Ci mara ngidang meli mobil mewah, ci bangga, dipal bengidang ai. Bengidang ai, oh, karena apa? Karena berkah yang diberikan, ngelah otak, ngelah keneh, digunakannya untuk menciptakan, ci anggo untuk membeli. Ci bangga ngelah HP baru, dipal bengidang ai. Ci bangga, mantas tak beli. Belajar ngaé, do iberné jadi bangsa konsumtif, jadilah bangsa yang produktif. Maka orang né raga merubah mindset, mental raga harus dirubah. Prinsipnya, orang kaya belum tentu bahagia, orang miskin belum tentu tak bahagia. Bahagia itu suara hati. Ketika cai tidak merasa ditekan, berikan kapan cai merasa nyaman, tidak ada tekanan, tidak ada tuntutan yang luar biasa. Ketika itulah cai bahagia dalam hati cainé. Oh, pergi ngerti tuh. Suksma, Gedé Pramo. Mara kita Gedé Pramo orang itu, barang jumah di gunung nak sampun lam rahahum itu. Yang kira orang suksma kén ida. Makanya pertahankan milik kita, pertahankan, pertahankan, dan wariskan kepada anak cucu kita. Kalau toh jalan pintas ci sing idang nang megaé kupono, panak ci sing idang megaé kumong, pantas tak kontrakang dadi. Kéto. Us jalan terakhir betul, terus sampai diadep. Maka cikal, ini ci meli mobil, anggon meli lengis jangan. Wis sedo, jemak. Anggon menin, menin di usaha. Wis sedo, jemak. Anggon nyamsat. Wis sedo, jemak. Tadi terus tuh kan jemak. Ini telah lama-lama, ini maunya telah pis ci, apa anggon? Adep mobilé. Ci kijo, ci? Muruh. Ijo, sing tanah waduh. Oh, dua. Ngelah ci tanah, ba adep ci. Nyamon ané meli itu memula lantas melon. Ci meli melon ditu, di tanah ci pedidi tu ci meli melon. Ngelahaken ia. Makané ci urin ci kéto, pang da raga terus ke pinggir, ke pinggir, ke pinggir, men iduplah pang raga ngidang berbicara di tanah lahir raga sendiri. Makané ci urin kéto, cai, di mana tanah dipijak, di sana langit dijunjung. Sebaik-baik negeri orang, masih lebih baik negeri kita. Apa cik ngono? Pas apa ya, pas mara kat sirep dini, tidur dini, bernapas di sini, menghisap udara di sini, makan di sini, minum di sini. Lan abdiang kebisané, abdiang kebisan untuk tanah kelahiran kita. Kadang gitu nah. Bangalah rago lekad dini, bangalah rago menjadi bangsa di sini. Jangan hanya rago menjadi bangsa yang bengong, bengong kén kemajuan anak, sementara rago diam, rago kan digilas lama-lama. Oké, tu nak buung adep nak kéto. Berarti cita-cita negaan mobil sing buung. Ci sa sing buung kan dadi sopir waé. Bes menghayal ada tu. Boleh ci kaya, tapi belajar uli sekarang jemet nang megaé, berhematlah, berdoa selalu, berhematlah. Cita-cita itu pasti akan terkabul. Menjadilah manusia yang sabar. Do makita jani langsung ada jani nak mula kéweh. Beli mebelanjo di toko, kan ada harus ngantiang barang. Mau ci mebelanjo makan di toko, pasti mesti ngantiang. Pasti mesti ngantiang raga. Harus begitu mebelanjo langsung ngan sing raga. Sabarlah, belajarlah menjadi mana bangsa yang sabar. Sabar benyo. Suatu saat pasti akan ketemu. Begitu ada gilirannya untuk itu, maka sabar. Umbang tu cara Rahwano dan sing sabar tu selalu menginginkan hak orang lain. Maka anak negeri akan hancur, negeri dipertaruhkan hanya oleh seorang wanita. Pati peras tu maka tu belah waé.